এই অনরার বাড়িয়ান যে ফুরগে, এডে কিভাবে অইনান লাইগ্যে অনর? আঁরার বাড়িত অনর ওই চুলাত মেজে কিছু ফাতা আছিল অনর। জি, জি। ফাতাত্তি আগুন, সবচি জ্বলি দারগাত ধরি ফেলিয়ে, দারগাত্তি বারা ঘর। আসসালামু আলাইকুম দর্শক, আঁরা এহন আইগেলাম বর্তমানে, হালিয়া অনরা রাতিয়া যিবা ভিডিও দিলাম। ভয়াবহ আগুন, মানুষ যে মানে অইনর দেহা আইনা ফর্দা, এইল্যা ঘর জইল্যে দে, ঘর বাড়ি অইল দে ইয়ান। অনরা দেইখতে লাইগ্যন আঁর ফিছনে এডে টোন, মানে লোয়া জাতীয় যা আছে বেগ্গিন আঁরা দেখের, কিন্তু টিঁয়া ফইসা, স্বর্ণ বেগ্গিন গলি গেইয়্যোই। হতা নো, বর্তমানে এই বাড়িত আছি যে এহন। আসলে মানুষ চুরি ডাহাতি অইলে মানে স্বর্ণ জাতীয়, টিঁয়া ফইসা ইন লই গেলে অন্তত পক্ষে ঘরগানত দে এই যে টোন, গ্যাসর ট্যাঙ্কি ইন কিন্তু বাঁচে। কিন্তু এহন প্রচুর ফরিমাণ কিছু নাই দিয়ান অইল দে ঘর ইয়ান। অইন ধইল্যে বাজে কিছু নাই। আসলে এই বাড়িয়ান অইল দে আঁর ভাইজান তারার বাড়ি, এই বাড়িয়ান এনে বেশি ক্ষয়ক্ষতি, এডে কিছু নাই। যা কিছু, তারা যারা পরিবার এডে বসবাস গইত্তে, বেক কিছু ছাই অই গিয়ে দে ফুরি। ফুরি গেলে ছাই অই যায়গই, আর কিছু ন তাহে। তো ভাইজানত্তুন ফুছ লইলে আসলে সতর্ক জিনিসান দরহার আছে। অইনান কি হত্তুন উট্টি, কি কারণে উট্টি, নাকি চুলাত্তুন উট্টি, কিভাবে, হদুন টিঁয়া ক্ষয়ক্ষতি অইয়ে। ভাইজান, আসসালামু আলাইকুম। আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম সালাম। এই যে অনরার বাড়িয়ান ফুরগে দে হালিয়া রাতিয়া, আসলে মানুষ অনরার ভিডিওত দে হিয়েনে হাঁদের দে, হালি অইন দেহা যার দে, মানুষ যাহা ন যার। ফায়ার সার্ভিসর গাড়ি আসলে কিভাবে আইস্যে, অনরার রোডও হারাফ। এই অনরার বাড়িয়ান যে ফুরগে, এডে কিভাবে অইনান লাইগ্যে অনর? আঁরার বাড়িত অনর ওই চুলাত মেজে কিছু ফাতা আছিল অনর। জি, জি। ফাতাত্তি আগুন, সবচি জ্বলি দারগাত ধরি ফেলিয়ে, দারগাত্তি বারা ঘরর চালত ধরগে। জি। এর বাইদ্দে আঁরার অনর ফুরাওয়া অইন ধরি গেইয়্যোই, যার হারনে আঁরা কিছু রক্ষা গরিত ন ফারি। জি, জি। তো এহন অইনান উট্টে তো চুলাত্তুন। জি, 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 চুলাত্তুন। কারেন্টত্তুন নয়? না, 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 কারেন্টত্তুন নয়। তো অনরার বাড়িত এডে দেহির দে লোহা জাতীয় ইনও ফুরি ছাই অই গিয়ে, লাহরি তো অই গিয়ে, লাহরি। অনরার এডে, অনর মানে এই ফুরা ঘরগান বেগ্গিন ফুরি তুরি আঁরা অই গিয়ে, এডে হদুন টিঁয়ার অনর ক্ষয়ক্ষতি অইত ফারে? প্রায় অনর 30-35 লাখ টিঁয়ার মত ক্ষয়ক্ষতি অইবো। অনর আঁরার ক্যাশ টিঁয়া আছিল, প্রচুর ক্যাশ টিঁয়া আছিল। আঁরা এডে ফাঁচ ফ্যামিলি বরাবর বসবাস গরি। আঁরা বেগ্গুন যৌথ ফ্যামিলি একসাথে তাহি অনর। ইন বলার বাইরে অনর। আর সিলিন্ডার আছিল সেরকম, সিলিন্ডার আছিল অনর, দুয়া বাস্ট অইয়ে, আর দুয়া সুস্থ আছে, ভালো আছে এহন বর্তমানে অনর। যার হারনে মনে গরন আঁরা কিছু রক্ষা গরিত ন ফারি, বেগ্গিন গেইয়্যোই। শুধু সেন্ডু গেঞ্জিও ছাড়া আর কিছু লই যাইত ন ফারি। দর্শক, অনরা ফুইন্নন 30 হইতে 35 লাখ টিঁয়ার কি ক্ষয়ক্ষতি তারার, তো বুঝতে লাইগ্যন, স্বর্ণ, সাথে টিঁয়া, ক্যাশ টিঁয়া আছিল। বেক কিছু মেরি অই গিয়ে, বেগ্গিন আঁরা অই গিয়ে, ছাই অই গিয়ে। এইল্যা বাড়িত আছি যে, আঁরা তিয়াই দেখি হত অসহায়। আসলে বাড়িত অইন ধরি এনে বাইরে গেলে গার হরগিন ছাড়া আর কিছু ন তাহে। এইল্যা বিচার যে আঁরা এই বাড়ি, অনরার বাড়ির ঠিকানা হন, ইয়ান হন জাগা? আঁরার অইল দে অনর, ফৌজারঘাট ব্রিজ, 5 নম্বর ওয়ার্ড, বদ্দারপাড়া। আর ফৌজারঘাট নামে ফরিচিত, ফৌজারঘাট নামে ফরিচিত, আঁরা 5 নম্বর ওয়ার্ড অনর। রামপুর। রামপুর, 5 নম্বর ওয়ার্ড, সাতকানিয়া, চট্টগ্রাম, আসলে ইয়ান, এই বাড়ি ইয়ান। তো ইন আসলে আঁরা ভিডিও গরি দঅনর হারন অইল দে তারা যদি এই যে বিভিন্ন মানুষ, বড় বড় মানুষ আছে, বড় বড় টিঁয়াঅলা আছে, তারা যদি অন্তক্কে এদুন টিঁয়া তারার ক্ষয়ক্ষতি অইয়্যে, যদি আঁরা আল্লাহর ওয়াস্তে মিশাই এনে যদি তারারে এই যে আঁরা, ফাঁচ বান্ডিল কি দি ফেলাইলাম, টোন দি ফেলাইলাম, ধরন আঁরা এক গাড়ি 10,000 ইট দি ফেলাইলাম, এইল্যা মানুষ যদি থাহে তইলে তারা অন্তক্কে ঘরগান বাঁধি থাইত ফারিবো। ওবা, যিয়ানল্লা বইলে আঁরা ভিডিওয়ান গরির, অনরা ভিডিওয়ান বেশি বেশি শেয়ার গরি দিবান। আর সতর্ক অইল দে বড় জিনিস, সতর্ক অইল দে বড় জিনিস, ভাইজানর ডাইরেক্ট সঠিক হতা হদ্দে হন্নান, চুলার মইধ্যে কিছু ফাতা আছিল। অনরা যারা অইন জ্বালন, আঁরার মা বইন অক্কলে, আল্লাহর ওয়াস্তে অনরা চুলা যদি মানে যারা গ্যাস জ্বালন তো গ্যাস জ্বালন, যারা চুলার মইধ্যে লাহরি জ্বালন, অনরা ফানি মানে গিয়া গরনর ফর, কমপ্লিট অনর ফর এক বালতি ফানি মারি দিম দে হইলে চুলাত, দহইলে আবার জ্বালাইতে 10 ঘন্টা লাগক। তো আল্লাহর ওয়াস্তে অনরা অইন রাহিয়া না বাল লই ন অইবান, তরহারি লই ন অইবান, এই অঘটন ঘটে। এই সতর্কবাণী ভিডিও, বাজি, আল্লাহর ওয়াস্তে। চুরি ডাহাতি অইলে বেক কিছু থাইবো, ধন সম্বল লই গেলেও, কিন্তু অইন ধরিলে বাজে কিছু থাইকতো না, গার হরগিন ছাড়া। হতা নো বুঝন নি, আর ফর হরা উদ্দা মুদ্দা ঘুম গেলে উদ্দা দে যা গরিবো, এইল্যা ঘর ফুরি যায়গই দে। আল্লাহর ওয়াস্তে সতর্কবাণী ভিডিও বেগ্গুনর কাছে শেয়ার গরি, বেগ্গুনরে সেভর সুযোগ গরি দিবান। অনরা সবসময় সতর্ক তাইলে ঘর, বাড়ি, মাইনষর বাড়ি, বেক কিছু বাঁচে।